Erani wapu weianai, to'u rarina tatu paunai temai haukia Iesu pouna teona nimai Ierusalema. Ua buonai, ia 'ari'ari tea'i tekarahi teao Iesu kipokia katebaitabuahi, ba teio tetibaha: Hosana! Tirama keore Obiapaka atanai nimai hauna kebanamona. Tirama keore Isaraela ekia obia 'arana kebanamona. Iesu toniki nahu ha etabuahina ahanai emia'au. Weiana hanona puka robenai tererena ihobona, etibaha: Siona aiara pa'uana haumi e, a'i katota'u. Tomoihana, neiana hanona emi obia 'arana, toniki nahu ahanai emia'au nimai. Rani weianai, i'abana haukia 'abi neiakia obokia a'i teobo, eaomo Iesu ena nuabi ai emikiri mue murinai, ba ia robana teahuna 'abikia tererenakia haukia mai taba neiakia ia herenai tebabai haukia teraona tinanakia. Maearima weiakia Iesu Lasaro 'ariai ebamikiri muena teihana haukia tehore, ia pouna tehinaotaraina. Maearima bo'ona Iesu bata'u tahuri hoana weiana ebabaina pouna teona paunai, tekarahi teao kateihana. Ua buonai, Parisea haukia kipokia baiatakiai te'abi'abi tetibaha: Tomoihana, aika hanona a'i ketainaka, maearima maikoina aba ia murinai tika'a.